«Вести Кудымкар» нима информационнӧй программа. Студияын Людмила Дмитриева. Мийӧ тӧдсӧтам тіянӧс юӧррезӧн, кӧднӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Талун выпускын. Кудымкарскӧй районӧ локтӧны том велӧтіссез. Кытшӧм школаэзын нія пондасӧ уджавны? Сортоиспытательнӧй участок торйӧтчӧ бур опытӧн. Позьӧ я округын быдтыны кукурузалісь бур урожай? 85 год талун тырис бы учёнӧй-этнограф Любовь Грибовалӧ. Округись районнэзын ёся кольччӧ сія проблемаыс, што школаэзын озӧ тырмӧ велӧтіссез, етша локтӧны том специалисттэз. Кытшӧм ситуация талуння лун кежӧ Кудымкарскӧй районын, видзӧтӧ одзлань. Анастасия, Яна да Екатерина — Белоеваись оліссез. Таво том нывкаэс помалісӧ профессиональнӧй велӧтчан заведеннёэз, киэз вылын дипломмез. Куимнанныс локтісӧ уджавны чужан посадӧ, школаӧ велӧтіссезӧн. Кыдз шуис татісь юралісь, эта одзись том педагоггез вовлісӧ 5 годӧн одзжык. Педагогов у нас в коллективе 48 человек. Ну, состав постоянный. В основном это выпускники нашей же школы. Но, к сожалению, годы идут, и коллектив нужно обновлять. Очень рада нашим девочкам, молодым специалистам, потому что это выпускники нашей школы. 2 года назад они закончили нашу школу, и вот нынче я очень рада, что решили прийти снова, уже в новом статусе поработать в школе. Большую нагрузку им даёте? Я считаю, что нагрузка для них будет достаточна. По крайней мере, по ставочке точно будет. И будет и больше. То есть всё зависит от девочек, насколько они будут согласны работать. Нылочкаэзӧс тӧдсӧтісӧ школаись уставкӧт, мыччалісӧ кабинеттэз, кытӧн ковсяс уджавны. Татӧн и сідз быдӧс тӧдса, торйӧтчис Яна Ельцова, кӧда матісь кадӧ пондас велӧтны челядёккезӧс история сьӧрті. Я буду классным руководителем в 6-м классе. На данный момент я знакомлюсь со списком класса. Я уже просматриваю, как человек учился, как ребёнок учился, какие у него были отметки. Также по отметкам можно судить о знаниях этого ребёнка. Я могла остаться в Перми, но я выбрала Белоевское сельское поселение, так как в нём я выросла. Здесь я закончила школу, но и обратно вернулась сюда. Позьӧ содтыны, мый куимнан том педагог эшӧ неважын пукалісӧ партаэз сайын ордчӧн. Нія велӧтчисӧ ӧтік классын. Бертны асланыс жӧ школаӧ некин ны коласісь абу думайтӧма. Кроме того, что мы все одноклассницы, мы пели в ансамбле «Дзоридзок». Вот. И хотим дальше продолжить своё творчество, выступать. Также на 1 сентября тоже хотим, думаем, что-нибудь спеть. Кытчӧдз ӧтіккез лӧсьӧтчӧны занятиеэз кежӧ, Анастасия Ивановна думайтӧ сы йылісь, кыдз чулӧтны сентябрь медодзза лун да мӧдік мероприятиеэз. Сія пондас уджавны организаторӧн. 1 сентября в этом году в школе пройдёт очень интересно, здорово, хорошо, будут номера, дети будут выступать. Следующее мероприятие, которое мы планируем, это День учителя, спортивные праздники и так далее. Виль велӧтчан год кежӧ ӧні Белоевскӧй школаын велӧтіссез тырмӧны быдӧс предметтэз сьӧрті. Этадз жӧ оз туй висьтавны районісь мӧдік велӧтчан заведеннёэз йылісь, кӧть специалисттэз и локтӧны, но нія оз тырмӧ. В этом году у нас молодые специалисты будут в количестве семи человек. Три педагога в Белоевскую школу, два педагога в Кувинскую коррекционную школу и по одному педагогу в Ленинскую и Верх-Иньвенскую школы. Конечно, молодых специалистов интересует нагрузка педагогическая, заработная плата, ну и жильё. У нас в Кудымкарском муниципальном районе разработана и функционирует программа развития системы образования Кудымкарского муниципального района и подпрограмма «Кадровая политика», где предусмотрено приобретение жилья для молодых специалистов. Разработан план-график на несколько лет, и в этом году мы приобретаем жилье для молодых специалистов Ёгвинской школы и Гуринской школы. Также у нас существует целевой прием, то есть такая программа. И мы работаем с институтами и университетами города Перми, города Чайковска. Заключаются договора, и в дальнейшем должны выпускники этих институтов вернуться к нам. Кудымкарскӧй районын пыр радӧсь том специалисттэзлӧ, шуисӧ юраліссез. Татӧн отсаласӧ адззыны оланын туй, кӧсъясӧ удж да оланін. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. 6 год сьӧрна Юрлинскӧй районын уджалӧны специалисттэзӧс районӧ корӧм сьӧрті программа вылын. Ны понда строитӧны да небӧны оланіннэз. Жилье приобретается. Буквально вчера заключен договор. У нас приехала семья хореографов. И они получили жилье. Один у нас будет работать в КДЦ. Его жена с 1 сентября пойдет в Дом детского творчества по линии уже образования. Программа у нас работает 6 лет в районе. У нас еще нужны педагоги, конечно. Детская школа искусств, музыкальная школа, практически 100% уже специалисты. Здравоохранение, буквально сейчас заключили два договора, приехали два фельдшера ФАПа. В Усть-Березовке будет новый дом, в другой, в Зуле новый дом, тоже со всеми удобствами. Требуются еще врачи, анестезиолог, хирург, терапевт. В этом году начинаем строительство. Талун учёнӧй-этнограф Любовь Степановна Грибовалӧ чужан лунсянь тырис бы 85 год. Учёнӧй йылісь кытшӧм касьтылӧммез талун уськӧтӧны тӧд вылӧ сылӧн коллегаэз, тӧдіс Надежда Кривощёкова. Любовь Грибоваӧс туйӧ шуны одзын мунісь учёнӧйӧн, кӧда пыдына велӧтіс коми-пермяцкӧй искусстволісь изобразительнӧй мотиввез да нылісь семантика. Унажык сія тӧдса отирлӧ аслас уджжезӧн «Пермский звериный стиль» да «Декоративно-прикладное искусство народов коми». Мийӧ пантасьлім сылӧн племянница Надежда Мальцевакӧт, кӧда уськӧтіс тӧд вылас учёнӧй йылісь касьтылӧммез. Пыр сійӧ видзчисисӧ, лӧсьӧтчисӧ, сёяннэз, мыйкӧ, отир видзчисисӧ. И локтас, вот кӧр локтас, каникуллэз, натьтӧ, сылӧн вӧлісӧ, раз студентка вӧлі да, миян целӧй быдса вежалун праздник вӧлі. Быдӧс семьяыслӧ и народыслӧ. Быдӧс отирыс деревнясис локтӧны, юасьӧны, кыдз Люба, мый Люба. И сія вӧлі ӧддьӧн внимательнӧй, кужис баитны. И вот и воспоминаниеэс одноклассниккезлӧн, кин сыкӧт общался, шонытӧсь, бурӧсь, долытӧсь, сэтшӧмӧсь, что сія кужӧм общаться. И менам впечатление тоже, учӧтик вӧлі, кагаыслӧ мый колӧ, ласка колӧ, рам ӧддьӧн вӧлі. Любовь Степановна вӧлі опытнӧй полевӧй исследовательӧн. Уна ветлӧтіс Коми-Пермяцкӧй округӧт, Коми Республикаӧт да Архангельскӧй областьӧт. Грибова ӧктіс да чукӧртіс обряддэзлісь да традицияэзлісь историческӧй сведениеэз да описаниеэз, коми отирлісь устнӧй да прикладнӧй творчестволісь материаллэз. Кыдз содтӧ Надежда Александровна, этнограф сідзжӧ радейтӧм рисуйтны, гижӧм кывбуррез да висьттэз. Тӧждӧм сы понда, медбы Кудымкарын вӧлі научнӧй центр. Кинкӧт сія уджалӧм, учёнӧйезкӧт, учёнӧйес тӧд выланыс уськӧтӧны. И кинкӧт велӧтчӧм и общалась, нія шуӧны, что сія пыр старайтчис отсавны, мый тӧдӧ, кужӧ и лысьтӧ, отирыслӧ отсавны. И вот этӧн кольччӧм отирыс памятьын, менам памятьын вот рам, шоныт, шондіа луннэз вот связаннӧй чисто вот тёткаыс, тётя Любакӧт, ми сійӧ тётя Любаӧн шуим, сія меным эшӧ вӧлі вежань. Надежда Мальцева шуис, мый Грибова вермис бы эшӧ уна керны миян наука понда. Лыддьӧ, что колӧ унажык баитны, висьтасьны учёнӧй йылісь, лэдзны вились сылісь уджжез да книгаэз. Надежда Климова, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар. Сы йылісь, кытшӧм культураэз быдмасӧ округись ыббез да карчйӧррез вылын буржыка, тӧдӧны сортоиспытательнӧй участок вылісь специалисттэз. Быд год сортоиспытательнӧй участоклӧн ыббез вылын быдтӧны уна культураэз. Таво ны коласын сюэз, кукуруза да картоф. Наша цель сортоиспытания — испытать сорт, оценить его по хозяйственно-биологическим ценностям. Что такое хозяйственно-биологические? Хозяйственное — это значит масса, как говорится, высота, полегание. А биологические — это, ну, насколько вегетационный период. Это очень важно, особенно для нашей зоны. Зона рискованного земледелия, да, первая зона. Татӧн быдмӧны шогділӧн 32, 32 сорт, ны коласісь 12 сорт сэтшӧмӧсь, кӧдна воӧны одзжык. В этом году у нас испытывается пшеница 12 сортов ранних сортов. Да, вот мы сейчас с вами прошлись, и сразу видно, что вот сорта первой группы, у них вегетационный период короче, они уже где-то ближе восковой спелости, хозяйственно-биологической спелости. Сорта второй группы, конечно, еще как бы они еще только-только где-то отошла от восковой спелости, и уж созревание, конечно, где-то на 10-12, на 2 недели, если погода будет хорошая, солнечная, на 2 недели, мы обычно 10-12 дней убираем позже. 13 сортӧн татӧн кӧдзӧмӧсь ид да зӧр. Рудзӧглӧн испытаннё пыр мунісӧ кыкьямыс сорт. И позьӧ шуны, мый тавося результаттэз абу умӧльӧсь. Тавося май да июнь эзӧ гажӧтӧ шоныт погоддяӧн, но зӧр быдмис бур, сідзжӧ кыдзи мӧдік культураэз, например, шогді да рудзӧг. Матісь кадӧ сюэз пондасӧ зимлявны. Одзза сорттэз сулалӧны вежӧсь ни. Сю тусьыс чорзисӧ. Медодз вундасӧ ид да зӧр, сэсся мӧдік сюэз, и дзир эта бӧрсянь сентябрь месяцӧ кутчисясӧ зимлявны кукуруза. Испытываются культуры южных этих регионов, Воронеж, Краснодарский край. Есть и иностранные сорта. В этом году у нас испытывается 37 сортов. Кукурузу мы обычно убираем, как вот по технологии надо, где-то в начале сентября, когда образуются початки. Самая ценность кукурузы вот не в самой даже листве, а когда образуются вот молочные початки, где образуется сахар. И совместно листва с сахаром, вот с этими с початками, прекрасный силос для скармливания этого крупного рогатого скота. Миян климатын кукуруза вылына оз быдмы, этасянь сійӧ кӧдзӧны дзир подалӧ сёян понда. Сылӧн быдтӧм татӧн неперспективнӧй мог, лыддьӧ специалист. Но бура шогмӧны мӧдік быдмассэз, например, картоф. Испытаннё пыр мунӧны 26, 26 сорт. По сравнению с прошлым годом, конечно, картофель в этом году все-таки дает надежду, что мы урожай получим. После первой копки у нас урожайность все-таки по иным сортам уже была довольно высокая, где-то 200 центнеров с гектара из восьми сортов. Это неплохой результат для первой копки. Первую копку мы всегда делаем по методике через 45 дней от полных всходов. Это выпало на 7 августа. Вот копали сейчас, вот будем копать 17 августа. Культура подразделяется на три срока, то есть ранняя, средняя и поздняя. Вот видно, если вот мы стоим, как раз стоим у сортов ранней группы, видите, иные сорта уже, как говорится, развалился куст, и они где-то уже, как, может быть, к концу августа подойдут к уборке. Сорта вот повыше, которые вот расположены, там второй и третьей группы, там еще вегетативная масса зеленая, то есть они убираться будут позднее. Но чем раньше убирают сорт, так же, как и по яровым культурам, тем урожайность ниже. Ыббез вылӧ сортоиспытательнӧй участоклӧн специалисттэз петӧны неделя вылас куимись. Быдӧс ассиныс наблюденнёэз нія гижӧны, а сэсся эта информацияыс отсалӧ сельскӧй хозяйствоын уджаліссезлӧ бӧрйыны ны понда лӧсялана сорттэз. Ежегодно, а в этом году проводится совещание 17 августа в 11 часов. Желающие, особенно специалистов хозяйств, где у нас еще фермеры, может, хозяйство есть, да и вообще и частный сектор, пожалуйста, приходите. На базе сортоучастка проводят совещание с экскурсией на поля и, естественно, с беседой, тут с выступлением, где-то что-то с рекомендациями. Пожалуйста, если есть у кого желание, приезжайте. Деревня Степанова, сортоиспытательный участок. Позьӧ содтыны, мый татісь специалисттэзлӧн советтэз отсалӧны уна отирлӧ керны буржыкӧн да ыджытжыкӧн урожай. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, Вести Кудымкар. И эта вылын быдӧс. Вились пантасям ашын эта жӧ кадӧ. Адззисьлытӧдз.